Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. ¿Tu situación laboral cambió? Si ahora tienes un empleo formal o ingresos fijos, puedes realizar el cambio de régimen de subsidiado a contributivo para seguir accediendo a tus servicios de salud sin... En EPSI Anas Wayuu te orientamos para que el proceso de movilidad sea fácil y claro. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Müleka jüntüitpale sünain a'yatawaa wane'ewaire jukua, anale pansaale jukuaippa waneepiainjatüin jüpüleerua, ju'wanajaapa jukuaippa, nnojoishii julu'uinjanain türa régimen subsidiado münaka julu'uinjanain contributivo. Jürütka'a püla jütüjaainjatüin jaa'u sulu'umüin eere tü oficinasükalüirua Anas Wayuu jüpüshua wane'ewaire jukua. Eere waküjeein jüchiki jamüinjatüin jukuaippa püla mapüleeinjatüin jüpüleerua shia. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa püla anaa, jaa'inmajüin alijuna laülaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Hoy es viernes 1 de agosto y les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu. Esta semana el mundo conmemora la Semana Mundial de la Lactancia Materna, una oportunidad para recordar la importancia de alimentar con amor, con salud y con el alimento perfecto, la leche materna. Para hablarnos de este tema, nos acompaña el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra de la EPS indígena, quien ha acompañado de cerca a muchas madres y niños en sus primeros meses de vida. Bienvenido, doctor. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u jia so'u ka'ikat joo tü nükalia kashikai palajatkat ka'i nükalia kashikai juulia. Anayaawatse jaapüin joo tü yootokot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia wane'ewaire sükua joo tü kasa süküjainjatkat achiki jümüin tü jiyaawatüinjatkat aa'u, maa aka wayuu, maa aka jieyuu, maa aka tooloyuu atüjaakat saa'u tü kasa süküjakat achiki joo tü yootokot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u semaanakat tüü, julu'u mmakat süpüshua'ale sünülia semaana soo'opünaa achuje'eraa namüin na jieyuu kachonshiikanairua. Eere saashajaanüin achiki tü sa'anasiakat, tü ja'ijaakat ma'i apüla niküinkat wane jo'uuchon süpüla anainjachin nia, müle'uinjachin nia, müle'uinjachin sünain anain lotüin nukuaippa nüsülia tü nüchiirakat waneepia. So'u semaanakat tüü, anii wamaa chi jüpü'üikai tepichi jo'uuyuu, doctorkai Franklin Sarabia, wane médico pediatra, a'yataashi nia wamaa maa aka shikiipü'ü tü müle'uyuusekalüirua sütüjain sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Doctor Franklin, iniciemos con la primera pregunta y es, ¿cuáles son los principales beneficios de la lactancia materna tanto para el bebé como para la mamá? Anuu palajatkat asakiraa joo so'u ka'ikat tüü nümüin tü doctorkai Franklin, ¿jamüsü che'ijaakalaka ma'i tü achuje'eraakat namüin na tepichikana? ¿Kasa sa'anasiakat nümüin chi jintüikai otta sümüin tü niikat? La lactancia materna es la forma más natural y completa de alimentar a un recién nacido y a un lactante hasta los 6 meses de edad, lo ideal de manera exclusiva. Para el bebé, aporta todos los nutrientes que necesita, refuerza su sistema inmunológico y lo va a proteger de enfermedades como infecciones respiratorias, diarreas y alergias. Además, favorece el desarrollo neurológico. Para la madre también hay beneficios. Reduce el riesgo de la hemorragia o el sangrado posparto, ayuda a recuperar el peso y disminuye la probabilidad de desarrollar cáncer de mama y de ovario. Además, fortalece ese vínculo afectivo entre la madre y el hijo. Anuu nünüiki toktotkai ji'ipajee tü sa'anasiakat tü achuje'eraakat otta ni'itaanamaatüinjachin chi jintüikai sünain chira, nujuittaiwa'aya, jemeliiwa'aya nia. Naashin toktotkai tü, wane eküülü anasüle'e ma'i suulia jaralü eküülü yaa tü aapünüinkat nümüin wane jo'uu, süka jamüin, müsü aka sü'itaanakai wane makuuna nünain nüchulaiwa'aya, süka jamüin naa tü sütsüinkat süpüshua tü ni'irukukat, tü yurulainjatkat atüma nüle'eru'upünaa, niipüse süpüshua sünainmüin tü aipiruakat kashi. Nümüin wane jintüi, nnojolüka saa'injatüin niküin sa'ato'ujee nüchira. Anainjachi, anainjatü nikiiru'upünaa, anainjatü nütapa'a, anainjatü süpüshua tü kasa nüma'anakat jintüi, müinka anale ma'i, nnojoleechi jooin süpüla ayuulii, süpüla tü shunuikat, nnojoleechi jooin süpüla e'iijaa, nnojoleechi jooin süpüla watta saalii kasa aapakat nümüin wane jo'uu süchiki jemelin nia. Otta sümüin tü niikat, sa'anasiakat sümüin tü niikat, mayaa süchiki jemelin shia, nnojotsü jooin süpüla ashikirajaa wamüin isha, müinka süchuje'eramaatüin chi jintüikai maalü. Otta jia'aya, asa'wajamaatüin tü saawainkat, amüloikat sütüma süchiki jemeyulu'u, kee'irakamaa tü shia amülakat sümüin. Otta müsia jia, nnojoleerü jooin süpüla tü cáncer sünain süchira otta sünain süchonla wane jiet süchuje'erüin waneepia. Nnojoliire ein, wasa shikirajüin, kateteetsüin sütüma chi jo'uukai sa'ato'ujee süchira, nüshiainjatü aka shia aka anain süpüla kalu'uinjatüin süchira waneepia, süpüla pansaainjatüin sukuaippa, anainjatüin tü aleewaakat sümaa tü niikat otta chi jo'uukai sütüma wane'ewai sukua. Müsü nünüiki so'u watta'akat ma'i toktotkai. Tos persistente, fiebre, vómito, diarrea y dificultad para respirar son señales de alerta. Las infecciones respiratorias y diarreicas pueden complicarse rápidamente, sobre todo en niños y mayores. Si aparecen estos síntomas, busca atención de inmediato. EPSI Anas Wayuu, la prevención empieza en casa. Vigilado Supersalud. Waneepiale ma'i juushuuin, jeetüle, ji'iitüle, otta müsia isale jüchiki jüsanalüin jaa'in wane tepichikanairua jümüin, tü aküjasü sümüin süpüla jüshapajaainjanain aa'in. Wane wanülüü ayuulii sünain tü e'iijaakat, otta müsia mayeinsü tepichi jütüma, müinka nnojorüle we'raje'erüin jia maalü, ja'itaina wayuu laülaayuu jüpülayaa. Tü jiirakat jümüin müle jüchonnii, jürütke'era maata, ju'unira maata nünain, julu'umüin tü e'raje'erüle pejekat jünain. Jünüiki jümüin tü EPSI Anas Wayuu, eere jaa'inmajiraainjanain wane'ewai jukua jipialu'u. Jünaja'uchi waya alijuna laülaa. Doctor, ¿qué mitos sobre la lactancia materna aún persisten en la actualidad y cómo desmentirlos desde el conocimiento médico? Anuu wane asakiraaka soo'opünaa tü kasa nnojotsü woonookalü amaa wayakana wayuukana namüin na jieyuukanairua, tü naküjüinjatkat achiki wane doctor sünain alawaain shia, watta jaalii kasa, tü kasa aa'in mojusü türa, münakat sümüin wane jiet, müinka süchuje'erüin süchon. Müinma'a yaa, nnojotsü shiimüin, müinjachi joo chi toktotkai wamüin so'u ka'ikat tüü. Uno de los mitos más comunes es que la leche materna no llena. Eso es lo que dice la gente, las madres muchas veces. O que la madre produce poca leche. En realidad, mientras el bebé succione con frecuencia y la madre se alimente bien, la producción será suficiente. Por eso, queridas madres, deben de tener un adecuado momento que se llama amamantamiento. Es un momento de placer, de amor, y cuando usted lo hace con estas condiciones, la lactancia materna será mucho mejor. También se cree que si la madre tiene gripa, no debe amamantar, cuando en realidad la leche le transmite defensas al bebé. Otro mito es que después de los 6 meses la leche materna ya no sirve, y esto es falso. Sigue siendo fundamental durante todo el primer año de vida y puede continuar incluso más allá, hasta los casi 2 años. La clave de la lactancia materna y del amamantamiento está en acompañar con alimentos adecuados después de los 6 meses sin reemplazar la leche. Anuu nünüiki toktotkai shi'ipajee tü soonookat amaa wayuu. Palajatka nüküja achiki shia tü süchirakat tü niikat, nnojoishi emirain sütüma. Jamaka'a aka joo tü niikat, tü kasa saapakat, tü leechi saapakat, nnojotsü shiimüin, alawaa ne'e tia. Chi jintüikai, che'ojaasü nümüin, emirashi, anale shiküin, mayaashi wane jintüi nüchuje'ennüle waneepia, naa'aktashaatain tü süchiralu'u tü niikat, awataasü sulu'umüin. Müinka anale shiküin, anainjatü tü kasa chi leechi saapakat nümüin chi jintüikai. Otta müsia wane'eya, alawaa ne'e machirasat tü wayuukat jümüin aka, kalu'usü waneepia nüchuje'erüle chi jintüikai, nüchurule waneepia, müsü aneerü. Wane'eya, tü niikat müleka shunuire, nnojotsü achuje'erüinjatüin, nnojo. Alawaa ne'e tia. Achuje'erüin süka jamüin, shia aapaka tü makuunakat nüle'eru'upünaa jintüikai, aa'inmajakat nia suulia jooin süpüla kasa süpüshua shia tü nüchirakat. Nnojotsü asütünajatüin nüchira suulia tü niikat müleka shiale shunulin tü niikat. Wane'eya türa, alawaa ne'e, müshi niakai. Otta wane, shia müinka tü mayaa sülatapa 6 kashi nuu'u chi jintüikai, mojusü tü chiirakat. Nnojotsü mojuin, alawaa ne'e. Tü chiirakat anasü waneepia. Ja'itairü alatüin suulia wane juya nüchujaain chi jintüikai, müinka anale tü niküinkat sa'ato'ujee sünainjee tü aipiruakat kashi, müshi niakai jümüin. Jieyuukana, jiakana, wa'lemüyuukana, kachooinkana, jülüja jaa'in jepichi. Kachooinjereje jia, ana jütüma jiküin. Jükumajeerü jo'uuyuu, pansaainjatü tü kasa nikakat süpüla anainjachin chi jintüikai, müle'uinjachin nia, anainjanain jia nütüma watta ka'i. Jü'üja jaapüin tü chiirakat waneepia nümüin so'u semaanakat tüü, jülüja jaa'in sükalia tü semaana achuje'eraakat süpüla pansaainjatüin nüchuje'erüin wane jintüi natüma na eiyuukanairua. Cuidar tu salud oral, visual y auditiva es clave para tu bienestar. Hazte chequeos regulares y no ignores las señales de alerta. Pregunta en tu IPS por estos servicios. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Paa'inmajapa süpüshua'ale'e tü paikat, po'u otta püche'e, süka jamüin, shia ja'ijaaka'a ma'i wamüin wayakana süpüla anainjanain waya, kache'einjanain waya waapüinjatüin pütchi, lotüinjatüin sukuaippa wamüin. Nnojo pünatüin soo'opünaa tü münakat pümüin. Paa'inmajiraa. Pürütkaapa sulu'umüin tü IPS pejekat pünain eere pi'rajaanüin, aneechi pia. Sünüiki tü EPSI-kat pümüin Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaayuu. Y para finalizar, doctor, ¿podría decirnos cómo podemos motivar y acompañar a las madres para que mantengan la lactancia materna durante los primeros meses? Chiiruajatkat asakiraa nümüin toktotkai, wattamaatkat tü. ¿Jamüinjatü sukuaippa süpüla waashajaain namaa na eiyuukana süpüla wachijirüinjatüin naa'in nachuje'erüinjanain waneepia, sünain tü palajatkat kashi nümüin wane jintüi, nnojoliinjachin suu'ule'erüin nia, a'yataasü taya, müsü taya, mayaa sümüin süpüla pansaainjatüin nüchuje'erüin jintüi? ¿Jamüinjatü wanüiki sümüin? Con respecto a esta pregunta, les recuerdo que estamos en la Semana Mundial de la Lactancia Materna, en donde el lema es: "Prioricemos la lactancia materna, construyendo sistemas de apoyo sostenible". Es fundamental crear redes de apoyo desde el hogar. El padre, la familia y la comunidad deben valorar el esfuerzo de la madre y brindarle apoyo emocional y práctico. Desde los servicios de salud debemos ofrecer acompañamiento, no solamente desde el embarazo, sino también resolver dudas, enseñar técnicas de amamantamiento y promover espacios adecuados para lactar. Cuando una madre se siente comprendida, respaldada, querida, es más probable que continúe con la lactancia exclusiva hasta los 6 meses y complementaria hasta los 2 años o más. En la EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Anuule pütchi jümüin joolu'u niwa'irua mayuu, wa'lemüyuu, jiakanairua joolu'u so'u joo tü semaana aküjünakat achiki sulu'u mmakat süpüshua, süka'liain tü waneekat semaana achuje'eraa. Waashajawee achiki tü waa'inmajüin nakuaippa na weiyayuusekana jemeyunnuukanairua. Aashajaanüin amaachii nala jieyuu atüjainnakana jüpüleerua epijaa nachonnii. Aashajaweeshii namaa na jieyuu jekeenakana, müinjatü nüchuje'erüin wane jintüi, müinjatü naapa'aya pütüma mayaa, arütkaainjana jia, aashajaain namaa. Maa aka tü aküjünakat namüin julu'u eere joo narütkaain, jünainje'era ipuonnuuin naya, aashajaain amaachii, müinjana aa'in naya jütüma jiakana, jümaajachikai, juwalayuu, jii, joushi, türa jietkat, türa jemeyutkat, kojutüinjatü jütüma türa shi'yataain sümaa achuje'eraa chi jintüikai. Nnojotsü majoyotsa'alüin ne'e, eesü katüle so'u tü niikat chi jintüikai ja'wai sünain achuje'eraa, türa kojutüinjatü nümüin niakai, wa'lekai, sümaajachikai, joo chira eekai sümaa, kojutüin shi'yataain türa jietkat saa'u eein wane jo'uu süchuje'erakai katakat amaa so'u sa'wai. Maka aka aashajaainjatüin amaa, maa pia mayaa, piirakaa sümüin tüü, anasü tü makat yaa, ekirajüneesü waneepia, jamüinjatüin nukuaippa jintüi süpüla nüchulajatüin waneepia, emiraainjachin nia, anainjachin nia, talatüinjachin nia waneepia. Müsia yaa, tü kasa münakat namüin, eepünaale naya no'unüinjanain tü e'reje'eraakat, aa'innajatü namüin, jaa'inrüinjatü jia'aya, kojutü jütüma, aka jamüin, tü achuje'eraakat, lotsü ma'i anasü sünainmüin tü 6 kashi. Ayatüleje jia nnojoliire ipuonnuuin, eesü süpüla achuje'erüin sünain 2 juya wane jüchon. Nnojotsü jamajüin, anashii aneekana tü niküinkat, sa'ato'ujee tü nüchirakat, ja'apüpa nia nülata püchikijee tü 6 kashi, sünain tü 2 juya. Wainma jieyuu we'rakana, nnojotsü jooin nachon süpüla ayuulii, aka jamüin, nachuje'erüin waneepia, anasü tü nachonniikat. Anuu pütchi jümüin, so'u joo semaanakat tüü, jieyuu niwa'irua mayuu, talatüshii waya jümaa sünain tü yootookot soo'opünaa nakuaippa na jieyuukana sünain achuje'eraa maa'ulu yaa. Muchas gracias a nuestro invitado, el doctor Franklin Alejandro Sarabia, médico pediatra y experto líder de salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes de Olímpica Estéreo por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatsü joolu'u, wa'lemüyuu, niwa'irü mayuu, saa'u jaapüitpain tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. Anayaawatsü naa'u joo chi toktotkai Franklin Sarabia saa'u yaain nia maa aka süpü'üyuu tepichi, süpü'üyuu jemeyuu, nütüjaain saa'u sukuaippa tü anuu nüküjain joo wamüin, nu'walakajüin jümüin julu'upünaa tü a'walakajütkat pütchi süpüla jiyaawatüin saa'u jiakana wa'lemüyuu wüinpeje'ewaliikana je wa'lemüyuu palaainmajanakana. Jia niwa'irü mayuu wopuje'ewaliikana otta na uuchitu'ujeejanakana maa'ulu yaa aapakana tü pütchikat, eere su'walakajünüin sulu'u woumain Wajiira süpüshua. Sotojaain jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.